Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e pouli he pō Faiumu, kua tupu ai e taha lekua ke he malolō hila ke he faahi tokelau he motu kamata mai Makefu, ke hoko atu ai ki Liku. Kua taute ai he faahi gahua malolō hila falu tau kumikumiaga ke he pogipogi Aho Tapu ke he lekua, mo e kua moua ai ke he maaga ko Makefu, mo e lali ke fai tauteaga ke liuaki e malolō hila. Kua pehē e takitaki he faahi gahua hila ko Speedo Hetutu, ko e lekua ha kua malona taha mai he tolu he tau kave hila, ke he vahāloto he malē i Makefu, mo e kaina ha Eva Berry. Kua maeke ai ke gahua ke he magaaho nei, ke fakaaoga ai ua e kave ne toe, ke fakamoui ai e hila ke he faahi tokelau. Ka e ha i ai foki ni falu tau gahua he faahi gahua ne kua gahua ke he matagahua fakafoou he tau pou hila ki Makefu, fakaholoaga ia ni nākai la mau maopoopo ia, mo e kua o atu ai foki ke he faahi tapu nei ke fakaoti ai e fakafoouaga he tau kave hila mai Matavai ki Tamakautoga. Ke he aho nei, to matutaki atu mo e tau fakaholoaga ke lata mo e fakafoou he kave i Makefu. Ko e faahi tapu nei, tokotolu e pulotu ke he tau faahi pisinisi kua hohoko mai ke he motu, ke lali ke fakaohooho e tau pisinisi ke kau fakalataha ke he taha fakaholoaga ne fakahigoa ko e Pacific Business Mentors Program. Ko e fakaholoaga nei, ne kua fakagahua ai he kautaha Business Mentors ha New Zealand, kua mole 20 e tau he gahua fakalataha mo e tau pisinisi ke he tau puhala ke fakatupu e tau pisinisi, mo e moua e tau lagomatai mai he falu tau tagata pisinisi ne kua fita he fai iloaaga ke he tau puhala ke fakaholo ai e tau pisinisi. Ko e fakaholoaga ke he atu Pasifika kua 2 mo e hafa e tau, mo e tokovalu e atu motu ne kua hūhū atu ai ke he fakaholoaga nei, mo e amanaki ko Niue e motu ke hiva aki. Ko e onoonoaga to maeke e falu tagata pisinisi mai New Zealand ke o hake mai mo e lagomatai falu tagata pisinisi he motu. Talahau e lautolu ne kua hohoko mai he faahi tapu nei, ko e amanakiaga foki ke taute ai e taha maveheaga ke fakamooli ai mo e matakau Niue Chamber of Commerce, ke maeke ai ke fakamatapatu e matagahua nei ke he motu. Ko e amanaki foki ke fakahoko e taha fakaholoaga ke he Niue Golf and Sports Club ke he afiafi Aho Lotu, ke fai fakamaamaaga fakalaulahi ke he fakaholoaga nei, mo e amanaki foki ke fakamau hifo e falu tagata ke he fakaholoaga, ti kua hafagi e fonoaga nei ke he tau tagata oti ne kua fakamanako ke o atu ki ai, hafa e matahola 4 he Aho Lotu. Ko e fakaholoaga foou kua hoko mai ke he motu ne fakahigoa ai ko e Oceania Talent Identification Program, ne hoko mai taha tama Niue talahaua ke he feua lagaki mamafa ko Danny Nemani. Pehē a ia nei ko e fakaholoaga nei ke kitia ko hai e tama kua manako ke matutaki atu ai ke he tau feua sipote ko e lagaki mamafa. Lahi e tau fakaohooho he talahau e ia ke he tau fānau kua makau mo e manako ke lagaki mamafa. Pehē a Danny ko e fakaholoaga nei ke lata mo e tau motu ne tohia mai i Oceania, ke fakamalikiti ki mua e malolō ke he feua sipote lagaki mamafa. Ko e tau fakaholoaga nei foki, ka mitaki mo e kitia kua makau mo e malolō e tama mo e manako lahi ke he feua nei, kua amanaki foki mai he fakaholoaga ha Oceania, ke fifili ai taha e tama mai Niue ke fina atu ke he kemu lagaki mamafa i New Caledonia ke he mahina ha Sepetema. Ko e tau hataki ni ha Danny ke he tau fānau, fakamalolō ke he sipote kua manako e tama ki ai. Ko e fale ika he kautaha Reef, fakalataha mo e Fakatufono Niue, kua leva e nākai fakaaoga ti kua fakakite manatu taha takitaki he matakau ko Philip McNichol, ha kua pehē a ia nākai mitaki e tau maveheaga mo e Fakatufono Labour ha New Zealand ke he fakaholoaga ia. Pehē a Mr McNichol, ko e tau maveheaga ke he fakaholoaga nei ke talaga ai e fale ika nei, ke taute aki e tau ika oti ka moua mai he tau vala tahi ha Niue. To lahi foki e mitaki he tau ika he talahau e ia mo e fakatatai ke he tau hatakiaga ke he tau fakaholoaga pehē nei ke he lalolagi, ke uta e tau ika ke fakafua i fafo he motu. Ka e pehē a Mr McNichol, nākai omoi he Fakatufono Labour e fakaholoaga nei mo e tau tupe kua mavehe ki ai. Ko e magaaho nei, nākai fai fakaholoaga kua taute ke he fale ika, ke he loga foki e tau tau. Kua kitia ai ke he motu, he tau mahina kūkū kua mole, lahi e mago e kelekele, ha kua nākai lahi mahaki e uha kua tō. Ka ko e falu tau fuafuaga matagi ne kua moua mai ke lata mo Niue, kua fakakite ai ke lata mo e kuata mai he mahina ha Apelila ki a Iuni, ko e laulahi ni ke he lā. Ko e fuafuaga ke lata mo e uha ke he 3 e mahina i mua, to nofo tokolalo e uha i lalo hifo he 248.3 e milimita. Ko e fuafuaga ko e 39 e pasene ne kua fuafua ke tō e uha ki lalo hifo he 248.3 e milimita, 31 e pasene ne kua fuafua ke tō e uha mo e nofo ke he vahāloto he 248.3 mo e 438.5 e milimita, 30 e pasene ne kua fuafua ke tō e uha mo e molea e 438.5 e milimita. Kua maeke ai ke taute e tau fuafuaga nei, mo e fakaaogaaga he falu a tau mata numela ke he uha kua tō ke he motu he mole e 60 tau, pihia foki ni mo e tau fuafuaga he mafana ke he puke tahi, ke he mahina ha Apelila ki a Iuni. Ko e aho fakatātā he maaga ko Tamakautoga ne tō lahi e fulufuluola mo e mahu ai e tau koloa kehekehe. Nākai tokologa e tau tagata ke he kamataaga, ka kua kitia e puke he fonua ke he taha magahala pogipogi. Kua hou e tau tagata ke he tau fale fakafua kai, ke moua falu e tau kai lolo he maaga. Kitia ke he tau oti ko e tau koloa lima he tau fifine, e taha fakaholoaga ne mahuiga ke he aho fakatātā nei. Kua loga lahi e tau koloa ke he tau nei, ke he tau laufā pihia ke he tau ie. Ko e matapatu he tau gahua ko e tau kato, ti tokologa foki kua fiafia ke kitia e tau kato kehekehe mo e fulufuluola. Pehē e taha tagata fenoga evaeva, kua fiafia lahi a ia ha kua kitia ko e taha ni a toloaga nei, kua maeke a ia ke fakatau taha gahua lima, kua mua atu e fuluola, ha ko ia foki ne fakahoko mai ke he motu, ka e uka ke kitia e tau koloa pehē nei. Nākai ni ko e tau gahua lima kua mahuiga he tau nei, kitia foki e loga he tau fua he fonua, kua fakatātā ai ke he aho. Taha foki e fakaholoaga mahuiga ke he tau aho fakatātā ko e tau koli. Pete kua nākai loga lahi e tau koli he maaga, ka kua kitia e fulufuluola mo e makaka e tau fānau he maaga. Kamata e tau fānau ikiiki, kua fakakite foki e makaka mo e iloilo ke he tau ukulele. Fai fakaholoaga kehe foki e tau fuata ke he tau nei, mo e fakaholoaga ke fakaohooho e iloaaga he tau tagata ke he gagao ko e HIV AIDS, ke mailoga e tau matematekelea, ha kua nākai puipui e tau momoui. Fakaoti e tau fakaholoaga ha lautolu mo e taha koli kua nākai maeke ke fakamatala ki ai, kua lata ni ke hokotia e tagata ke kitia kua fakafiafia mo e fuluola e tau tino ha lautolu kua fakakite e koli nei. Tō lahi e mitaki he aho ha Tamakautoga, kua amanaki atu ke he magaaho nei ke he aho fakatātā he maaga ko Lakepa Maleloa. Pihia e tau vala tala ne kua moua mai ke fakapuloa atu ai ke he pouli pō nei, amanaki ke liliu foki ke feleveia ke pehē nei ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.